Ciao gent, dal Fabio di Scuola di Milanese, Cabaret Milano 2000. E el video d'incö vöri dedicàl a una notisia, perché se parla semper de rob brüt, ma l'è bel anca andà a cercà i bei notisi e truvà la manera de fai savè a tüti. Quella d'incö la parla di una balerina, ma come sempre, prima vi invito e ricordo sempre di iscrivervi al mio canale YouTube, Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli, attivate la campanella per ricevere le notifiche, mettete i like ai video se ve piasen, ne vöri tanti, e fate conoscere il canale ai vostri amici. Amanda Perusso, una balerina de Santiago del Cile, pensé, l'à vinciü una gara de dansa del venter, per stòrges per ben 28 ur de fila. E in cambi l'à otegnü in premi un pù de danè, che pö i à regalà a un ospedal de poliomielìtic. Beh, me par una bela notisia de savè. A la prossima, gent, se sentum, e semper cul suris, me racumandi. Ciao dal Fabio!